Ah! Carnevâl, carnevâl, cun sbrufs e botonadis, cun coriandui e mascarons, al è la fieste de ligrie, e met intor di ducj une vore di frenesie. Al rive saltuçant, sivilant, sglinghinant, a mi mi plâs propit tant. Scusait, scusait, quasi quasi mi dismenteavi. Fruts, al è rivât siôr Timp! Lu saveviso che in Friûl si inmanein diviersis fiestis di carnevâl, sedi pai grancj che pai fruts? Ah, po sigûr! Mi soi fat un biel zîr tes nestris valadis e o ai vût mût di cognossi diviersis mascaris di len fatis di mestris artesans. Cualchidune, fruts, mi à fat cjapâ une pôre, oh, ma une pôre! Ah! Propit cussì, eh? Chescj a son i tomâts di Tarcint e di Nimis. Chestis a son lis mascaris di Cerkno, par furlan Circhinis, che son fatis e che si doprin intes vals dal Nadison. Mi son plasudis une vore e a jerin dutis coloradis e intaiadis tal len, cun vistîts di pelice e di elare. Cuant che o jeri là, mi soi metût intor une pelice ancje jo e mi soi metût a balâ cun lôr. A balâ, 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 balâ cun lôr. Ce brâf che o soi. E chescj a son i Blumari, te localitât di Monfoscje, e son mascaris cui cjapiei a forme di arbul, ornâts cun galis coloradis, che a traviersin lis stradis dal paîs. O varai fat un mateç, mi soi travestût come lôr e ju ai seguîts. Ah, ce ridadis, ce ridadis! Ah, a son une vore simpatics, eh? O vin fat fieste insiemi fin gnot. Ma lis mascaris di len, cuant che jo lis cjali, mi fasin ancjemò pôre. Uh! Maman!